Oke, kawan hengau. Kali iti aku lagi berbagi lagi arti dalam buku Kamus Bahasa Maanyan ngaran keluarga. Lanjut. 1. Laki-laki, artini upu. Perempuan, artini wawei. Albino, artini wangau. Kakek, artini kakah. Nenek, artini itak atau nini. Ayah, artini amah. Ibu, artini ineh. Saudara, artini pulaksanai. Kakak, artini tata. Adik, artini ani. Keponakan, artini aken. Cucu, artini umpu. Paman, artini amah tu'eh. Bibi, artini tutu atau ineh tu'eh. Ipar laki-laki, artini daup. Ipar wanita, artini iwan. Sepupu satu kali, artini sahinraan. Sepupu rueh kali, artini sanruehan. Sepupu telu kali, artini santeluan. Sepupu, artini dawari atau tawari. Mertua, artini kasian. Besan, artini bulau. Adik atau kakak mertua, artini kasian lamuk. Tua, artini matu'eh atau tu'eh. Tua bangka, artini matu'eh mata'ang. Muda, artini iya. Menantu, artini nantu. Teman, artini hengau. Berselingkuh, artini idapa. Janda, artini walu. Ngampang, artini hamil belum menikah. Aborsi, artini ngumpe. Cukup sekian saya ucapkan.